Tiyenu kuyiloñeshelu ya anyana anyanya, hakwikala lelu, ifuku dawanyana achikuzile mba. Mukanda wa Nzambi watuleja nawu, anvwali ejima atela kufumba anyana ayi munjila yaloña. Hela chochu, mukanda wa Nzambi weteja anvwali kukabisha anyana? Mwifuku dalelu, tunafwili kuhanjeka hansañu ya kukabisha anyana kumatala. Nafwili kuhanjeka hansañu yeniyi na mabwambu jami kunu ku Chitokoloki, tentamenu mwani. E mukwetu, shika kuyiloñeshelu yetu lelu. Mwani vudemwani. Kukabisha anyana kumatala ichuma chachiwahi tahi chatama? Chatama. Chinatamili munjilanyi? Muloña wa kuyiyandisha. Munjilanyi atukabishilañawu yetu anyana kudi akulumpi? Kutushinjila nyidimu yitwabula kutela kuzata etu anyana anyanya. Nyidimu yina yitwabula kutela kuzata etu anyana anyanya. Kusendeshaña yalema. Indi mukwetu? Kutushinjila etu anyana nakuya nakwila wuvumbi nawantu amakulumpi. Indi mukwetu? Kukabishaña anyana kumatala nakuyetaña hampinji hampinji. Chidi neyi kusendaña nyitondu nakuyeteshaña hampinji neyi hampinji. Indi mukwetu? Kutañula anyana nakuyitumba majina atama. Chidi neyi kumutena mwana ijina dakawa. Amakwawu ahoshaña nawanyana awu nawu, e mwana eyi wakweti maana wanyi. Kosi noku wukaya mukuhanda kweyi. Indi mukwetu? Anvwali amakwawu akeña nankashi kukamikaña anyana awu nanzala, nakuyihosha mazu atama. Indi mukwetu nawa? Chidi neyi anvwali amakwawu kukamakama anyana awu nakubalamuna neyi añoda, hikushimuna nawu kukashimuna nehi. Chakama anyana awu hikumuleja neyi chukashimuna nikakujaha. Dichi mwana wukulaña nawoma mpinji yejima. Kutemeshaña anyana ku market mpinji yakuya kushikola. Anvwali amakwawu asonekeshaña anyana kushikola wanyi kulonda ayizatishaña nyidimu hamukala. Ni kusumbusha anyana anyanya. Anvwali amakwawu atemeshaña anyana kuyituma nakwiya kulonda kuyizatisha kumatala. Dichi yilwilu yayiwahi wanyi. Anvwali amakwawu atemeshaña anyana kuya nakutuka, kulonda ayi nakutuka akwawu. Kudi anvwali amakwawu hiyalandilaña anyana awu yakuduputa wanyi mpinji ya nvula hiwakuzoka. Neyi nvula yakunoka menji nakuholopela hata anyana hiwakuzoka. Anvwali amakwawu hiyalandilaña anyana yakuvwalaku, endaña mavumu hanza anyana. Dichi chachiwahi wanyi. Hinjila yimu yakukabishilamu anyana. Indi mukwetu? Anvwali amakwawu akamikaña anyana awu hamaseki. Hiyayilandilaña yakuduputa yayiwahiku. Anvwali amakwawu hiyenkaña anyana awu yakuda yatelelaku. Anvwali amakwawu ashilaña anyana kuteleka wala. Dichi hakwila mwenomu anyana akutachika kunwa wala, hiyakukisika nakwikala kwakusheta mpinji yakuya kushikola kosi. Yuma yikwawu yinashaliku. Anvwali amakwawu ayaña kwakulehi nakushiya anyana adishakamena kwankawawu. Anyana akushala kwankawawu, kukisika nakunwa mawala nakunwa makanya. Anvwali amakwawu neyi anyana awu anakati, hiyayitwalaña swayi kuchipatelaku, hiyakuyileka nakukabakana, amakwawu afwaña. Tukwiluka ñahi netu anyana anakuyikabisha kudi anvwali jawu? Bula kumwekana ukaweni kudi antu amavulu. Kumwekanaña majilu majilu nakuvwala yuma yakutaboka. Anyana amwekanaña kudishona nakudiladila. Indi nawa. Amakwawu wukuyimona adi nayibata hamakasa, ni nkaka mbuku mumensu. Muloña wakuyeta kudi anvwali jawu nanyitondu. Jinjilanyi jinatweshi kukañesha anvwali kubula kukabisha anyana kumatala? Anvwali atela kwambula nyidimu atela kuzata wena nanetu anyana anyanya. Anvwali ejima atela kwiluka nawu anyana anyanya alema kudi Nzambi. Dichi atela kuyikabishaku. Neyi akuyikabisha, Nzambi wukayisompeshelawu, muloña yena diyi wayinkeliwu. Dichi atela kuyihemba chachiwahi nakwakama Nzambi. Indi mukwetu, wunatoñojokidi? Anvwali atela kumwekesha yuma yawuvumbi kumatala kudi anyana anyanya. Anvwali aleki kutumba anyana majina atama, kutena anyana awu ni atuwa, nawu hi atuwa aleki, muloña chakatishaña anyana mumutu, hiyakulaña chachiwahiku, wena akulaña nakutoñojoka neyi hiyalemaku. Chalala, chalala, mudi nakutiyilila ku nloñeshelu ya wanyana, hamutena yikulemba, kuhanukila chiña neyi kunu ku Chitokoloki. Neyi chimunadiña nakutiya mabwambu janami, anyana a Sunday school anahani dehi nyabu yawu, nakuhana kukala kudi nakumonawu kumatala kudi anvwali. Hakufwila kudikwasha na mazu a Nzambi, nafwili kuyitwala ku mukanda wa Masamu chapter 127, kutañila verse ya 3 kulonda tuwani. Anyana anyanya hiyantu amuchidinyi kwesekana mukanda wa Nzambi? Mu mukanda wa Masamu chapter 127 na verse ya 3 anasoneki nawu, tiyenu, anyana hiwuswana wakutwinka kudi Yehova, akuvwalika mwivumu hiwuloku windi. Mukwakusoneka mu mukanda wa Masamu wudi nakutwanukisha, wudi nakwanukisha anvwali ejima, wudi nakwanukisha akulumpi ejima nindi anyana hinkisu yakufuma kudi Nzambi, nindi anyana hiwuswana wakufuma kudi Nzambi. Dichi neyi anyana hiwuswana, hinkisu yakufuma kudi Nzambi, komana twatela kuyikabisha tahindi chinjila? Mukanda wa Yishimu chapter 22 na verse ya 6 anasoneki nawu, mufumbi mwana endi munjila yatela kuyayi, muloña chakakulayi hakatwesha kufumamuku. Chinayi mudihi? Chinayi mukwila nawu, Nzambi nenki lusesa kudi anvwali ejima ni akulumpi adi nakulela anyana anyanya, kuyifumba kulonda ayi munjila yaloña, munjila yezu da Nzambi. Ilaña Nzambi haneteji anvwali kukabisha anyanaku. Nzambi haneteji mukulumpi wudi nakulela anyana kukabisha anyana anyanyaku. Muloñadi? Muloña anyana anyanya ni wena alema kumensu a Nzambi. Chineli anyana anyanya alema kudi Nzambi, komana twatela kuyikabisha tahindi chinjila? Anyana anyanya atela kuhembewa mukumwakama Nzambi. Muloñadi? Nanochu chineli Nzambi diyi wayishaña mu mavumu awanvwali jawu kulonda atweshi kukula nakumukalakela yena. Hikufwila kwa Nzambi nindi anyana ejima chikuvwalikawu kudi anvwali jawu atweshi kukula nakumwakama yena nakumwiluka yena kulonda atweshi kumukalakela. Dichi neyi anvwali akwikala na nyidimu, hela akufwila kukabisha anyana awu kumatala, nakuyikamika na nzala, nakubula kuyitwala kumashikola, nakubula kuyikwasha mukukala kwawu kwejima, Nzambi wunakutiya nachu kuwaha tahindi chinjila? Muloña Nzambi wudi nakukeña nindi anvwali ejima atweshi kulela anyana awu mukumwakama yena. Dichi anvwali ejima komana akweti mudimu, mudimu wakukwasha anyana wenawa kulonda ayileli nakumwakama Nzambi, kulonda endi munjila yezu da Nzambi. Tutiyenu cheñi mazu kufuma mu mukanda wa Efwesesa mu Testamente yayiha, mazu asonekeli mukulumpi kapostolu Pawulu. Mukulumpi kapostolu Pawulu wasonekeli mazu akukwashaku akaKristu anvwali kuchipompelu chaku Efwesesa. Mu mukanda wa Efwesesa chapter 6, kutañila ha verse ya 1 nakushika 4, anasoneki nawu, enu anyana, ovwahilenu anvwali jenu mudi Mwanta, dichi chuma chachiwahi. Lemeshaku tata yeyi ni mama yeyi, diyi nshimbi yatachi yikweti chikaninu, kulonda umoni kuwaha uhandi nyaka yayivulu hanu hamaseki. Mu verse ya 4, anasoneki nawu, ninenu atata jawantu, bayi muvulokaña anyanenu azuwuku, yilelenuña nakuyibabesha ni kuyikonkomwena mudi Mwanta. Munatiyi chidi nakusoneka mukulumpi Pawulu, hadi hohu nakukonkomwena atwansuku, ilaña wudi nakukonkomwena nawa akulumpi anvwali jawu akakuyilela. Muloñadi? Muloña anvwali amakwawu yilwilu yawu yatama, akweti maana akufwila kukabisha anyana. Ilaña kapostolu Pawulu wudi nakuleja akaKristu nindi komana atela kusha muchima kukufumba anyana, kukuyikonkomwena munjila yaloña kulonda atweshi kuya munjila yakutiya Nzambi woma. Bayi ayikonkomweni hela kuyifumba nakuyikonkomwena nakuyitwala munjila jaheñaku, bayi kuyikabishaku, bayi kuyikamika na nzalaku. Eña neyi mwana naluwañeshi, mukanda wa Yishimu nawu, nvwali wudi naluseso lwakunona ni kamutondu nakumuchapula mwana kulonda amufumbi ayi munjila yaloña. Ilaña yuma yinadiña nakuhoshawu anyana, hiyuma yidi nakushinshika kufumbaku, hiyuma yidi nakushinshika kukabisha anyana, chakubula kuyilila, oyu yuma yidi nakukeñekawu hakwikala wena hiyanyana. Anvwali amavulu lelu mwituña da Zambia, nimunayitika ayikejima, kanda awani kulema kwawanyana hakwikala hiwuswana wunenki Nzambi kudi wena. Dichi ninochu nawa adi nakuyikabisha anyana munjila jeñi na jeñi. Anvwali amakwawu anabalumuni anyanawu kwikala anyana akukama nawu neyi añodi jawu. Neyi chitwatiya kudi anyana amakwawu anakami nawanyanawu awambanda, nakuyileja nawu neyi wakashimuna nakajaha, dichi yuma yenoyu hiyatelelaku. Anyana atela kuyifumba mukumwakama Nzambi. Muloñadi? Muloña Nzambi nahoshi nindi kumwakama yena diyi ntachikilu yamaana ejima. Anvwali anatweshi kufumisha kudi maana kulonda afumbi anyana nakuyiholeshela munjila yaNzambi, munjila yaloña? Afumishi maana mumpata munu mwishina tahindi? Afumishi maana kuyisemwa yawu tahindi? Afumishi maana kumashikola tahindi? Chinjila. Muloñadi? Muloña mumpata munu mwishina himwenzela maana kumutiyisha Nzambi kuwahaku. Mumukanda wa Akorinda wamuchimu chapter 1, mudi mazu asonekeli mukulumpi Pawulu akutena maana aNzambi. Mukanda wa Akorinda wamuchimu, kapetulu kakutachika, kutañila ha vesi ya 23, anasoneki nawu, hakwila etu twashimunaña Kristu apopeleliwu hakulusu, aYudeya nawu hichuma chakudimbukila, aGriki nawu hiwusupi. Ilaña antu atambikawu akwaKristu, hela aYudeya hela aGriki, nawu Kristu diyi ñovu yaNzambi, diyi maana aNzambi. Owu mazu anayi mudihi? Owu mazu anayi mukwila nawu mumpata munu mwishina Nzambi nahani maana indi kuhitila mudi muntu wumu hohu, diyi mwanindi Yesu Kristu. Anvwali ejima akufwila kulela anyana chakubula maana aYesu Kristu mudi wena, hiyanatweshi kufumba anyana munjila yakumutiyisha Nzambi kuwahaku, nanochu nawa anyana amavulu akuya hohu munjila yakukisika. Ilaña hanu adi nakukonkomwena ni aYudeya ni aGriki kulonda atweshi kutambula maana aNzambi mudi wena, sweje anvwali anenkuwu anyana kudi Nzambi. Hakwikala anyana hiwuswana wakufuma kudi Nzambi, komana anvwali ejima atela kuchimona neyi wena munyichima yawu anatambuli Kristu Yesu kulonda ayinki maana ayifumbi wena tachi henohu kanda afumbi anyana anyanya. Mu vesi ya 30 anasoneki nawu, ilaña kudi yena enu mwekala mudi Kristu Yesu, akwaKristu, yena anamwilishi kudi etu maana akufuma kudi Nzambi, ni kuloña, ni kujila, ni kukuula, kulonda muntu wukudisema adisemi ni mudi Mwanta, mwomwo anasonekiwu. Munatiyiku mwani enu anvwali? Iwu Yesu Kristu hakwikala diyi maana aNzambi, nawu mudi yena dimu mudi kuloña kwaNzambi, ni kujila kwejima, ni kukuula. Wamwinu hiwudi mudi mwacheñuku. Wamwinu waNzambi wudi mudi Yesu Kristu. Yesu Kristu diyi wamwinu waNzambi. Yesu Kristu diyi maana aNzambi. Dichi neyi eyi nvwali wudi nakuyuula anyana nakuyifumba na maana eyi, wunajimbali, wudi nakukeñeka maana aNzambi. Muloñadi? Muloña anukenu, Nzambi diyi wakuleñeli eyi nvwali tachi. Diyi waleñeli nawa anyana nakuyisha mwivumu deyi nvwali kulonda atweshi kwidika hanji wutweshi kuyilela. Dichi neyi eyi wukukaana maana anowu waleñeli eyi nvwali tachi ni anyana anakwinkuwu kudi Nzambi, eyi wukuyifumba ñahi munjila yakumwakama Nzambi? Komana chinalemi kudi anvwali ejima kudishinshika awenawu nakudimona nakudihula, ami nikweti maana aNzambi mudi ami tahindi nehi? Muloña maana aNzambi hiyadinjilañaku. Kwinza kwawu chiña nvwali wejima ni kansu wejima asambili kudimona kukañanya nakwiteja nindi komana kumesu aNzambi hiyakwanshidi. Mumukanda waRoma chapter 3 na verse ya 23 twatañaña nawu, muloña antu ejima anavulumuni, muloña antu ejima anaputoli, anakañanyi kushika mwashikila lubanji lwakulema kwaNzambi. Tunakañanyi kushika mwashika chesekelu chalubanji lwakulema kwaNzambi, mwashikila kuloña kwaNzambi. Hitukutweshaku. Muloñadi? Muloña tudi akwanshidi. Dihafumini Nzambi hakutemesha mwanindi Yesu Kristu kwinza hanu hamaseki, nakufwila aLunda, nakufwila aLuvale, nakufwila antu ejima hanu hamaseki, kulonda etu twikali maana aNzambi, kulonda etu tutambuli maana aNzambi mudetu. Dichi nayikonkomwena enu anvwali mudi nakuntiyilila chayinu mpinji, munawani mpinji yakutiya, loñesheli yeniyi nawanyana anyanya. Enu mwatambula dehi maana aNzambi tahindi kanda? Tiyenu, mumukanda waRoma chapter 1 anatuleji nawu, Nzambi wamonaña maana amakonu nindi hiwusupi. Kudi anvwali anatweshi kudeta hantulu nakutoñojoka nawu adi namaana ababala, ilaña Nzambi wudi nakuyimona nindi hiyisupi. Muloñadi? Muloña wena anakaani kutambula maana aNzambi afumaña kudi Yesu Kristu. Nayikonkomweni, mukuhwelelenu Yesu Kristu, balumukenu munyichima yenu nakumona kutama kwa nshidi jenu, kulonda Nzambi ayanakeni nshidi jenu, neyi mukumukuhwelela mwanindi Yesu Kristu hohu. Muloñadi? Nanochu chineli Yesu Kristu wafwili hakulusu kola nshidi jenu, wafweteli mukudu wa nshidi jenu wejima, amujiikili mwijamu, hamulungu hefuku damuchisatu, yena wasañukili mukufwa, wahanda, wamumi. Mumukanda wa Chimwekeshu chapter 1 verse 18, Mwanta Yesu nindi, ami yami ona wafwili, nahanda haya nyaka yejima. Yena wahanda, wudi nañovu yakubalumuna eyi mukwanshidi, kulonda akwinki maana aNzambi, wutweshi kufumba anyana munjila yaloña, munjila yezu daNzambi. Nzambi alemi, Nzambi ayikwashi, kulonda mutweshi kutoñojoka yumiyi, mwiluki nenu Yesu Kristu chalala diyi maana aNzambi. Munadiña nanami, wana Kennedy Kajinga, kuzatila hamu namukulumpi Prince Kapita, muchikunzulemba cha ZNBC ku Lusaka. Mukuhwelelenu Mwanta Yesu ayamwini. Sampu tuwanañani cheñi mpinji yikwawu, tunashalishi. Lemeshenu anyana ni wanta wawu. Lekenu izu dawanyana ditiyakani. Ami yami Daisy Diwema, waleta nyevulu kuloñeshela mutena kulembalemba. Shalenu mwani. Anyaka mu Betelehemu, Bayibolu yatuleja. Mwanta Yesu navwaliki, ekali chamwinu. Mwaswejeli Nzambi kukeña mpata munu mwishina, waheni mwanindi wumu hohu, kulonda muntu kumukuhwelela, ahiti wumwaha nyaka, akabuli kunoña. Tunayisakilili, tunayisakilili enu ejima munawani mpinji yakututiyilila mwifuku dinu dalelu. Munadiña nanami wana Kajinga kuzatila hamu na mukulumpi Prince Kapita. Shalenu mwani, sampu tuwanañani cheñi mpinji yikwawu. Bye bye.